Ni bula vinaka tale ena siga nikua. O kila ni nona vinaka na Kalou kei na nona veivakalougatataki e rawa kina ni da mai veisotari tale ena vatavata ni veiqaravi oqo. Da nuitaka ni sega ena noda kaukauwa, ena nona kaukauwa taudua ga na Tamada Vakalomalagi. O koya e kainaka tu o koya, au na sega ni laivi iko me yacova na ivakataotioti kei vuravura, na tiko vata kei iko. Eda marau kina, eda vakacegu kina. O koya na Kalou oqo ena turaviti iko tu ga, kemuni na wekaqu, kemuni yali o tata, yali o nana, se yali o ira na wekamu, o koya ena turaviti iko tu ga ena veigauna taucoko. Baleta ni a turaviti iko tu ena gauna o sega sara ga ni sa bau kilai kina ena vuravura oqo, sega ni sa vakatokai na yacamu. Ena turaviti iko tu ga me yacova na nona lesu tale mai. Kemuni na wekaqu lomani, ni bula vinaka tale ena siga nikua. Vei kemuni na dau vakabula tiko yani, vei kemuni vinaka vakalevu. Kemuni sa wasea tiko na itukutuku oqo ena volamata. Kemuni na wekaqu lomani, eda nona tamata cakacaka taucoko tiko na Kalou. Sega ni o yau taudua. Kemuni na wekaqu lomani, veivakayagataki na Kalou. Kevaka o sa wasea oqori ena ivolamata, kemuni na wekaqu lomani, oqori sa cakava tiko na cakacaka ni Kalou. Kevaka e vakayagataki au na Kalou, ia ni sa lai wasea, kemuni na wekaqu, oqori e vakayagataki keda vata tiko. Baleta ni da cava, kemuni na wekaqu, ni da sa vakila tiko na noda malumalumu, eda vinakati koya na Kalou levu oqo me mai vakayagataki keda, ka vakauasivi me da kilai koya vakaoti, veitaratara, veikilai vata kei koya. Ni vakalougatataki kemuni tale ga na Kalou ena siga nikua. Ni bula vinaka ena siga nikua. Meda vakarau ni da na vei tekivu tale, meda na veivakananumi, kemuni na wekaqu lomani. E sega ni dua tamata ivalavala dodonu, kemuni na wekaqu lomani, sega. Eda veivakananumi tiko. Baleti koya na Kalou levu oqo, kemuni na wekaqu lomani. Ke sa yaco o koya me vakananumi au, au na vakananumi kemuni, eda veivakananumi tiko, baleta na Jisu sa voleka na nona lesu tale mai. Kainaka koya, kemuni na wekaqu lomani, au sa lako vakarautaka e dua na tikina me nomudou, qai tukuna o koya, au na lesu tale mai. Kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua au sa tiko. Kemuni na wekaqu, vuravura oqo sa sega ni qai vinaka. Kemuni na wekaqu, kevaka o nanuma iko ni dua tale na matanitu me na vinaka ni mataka, dua tale na ka na, sa sega, kemuni na wekaqu lomani, sa sega. A sega ni vinaka. Sa vinakati ga o iko, vakavinakataki iko. Sureti koya na Yalo Tabu, veiliutaki ena nomu bula. Dua na noda masu. Turaga, vakarau tale me keimami veitalanoa me baleti kemuni. Sureta na nomuni dau ni vakacegui me rawa, Turaga, neimami qaqa ka keimami tokoni keimami tu, me keimami tukuni kemuni vakaoti. Jisu na iVakabula. Dua na itukutuku au na vinakata meu kauta mai ena siga nikua, kemuni na wekaqu lomani. Kevaka au na veivakananumi tiko, ena noqu veivakananumi sa oti, kainaka kina na turaga oqo o Aisea, kemuni na wekaqu lomani. Vakasaqarai koya na Kalou ena siga kei na bogi. A cava na tukuna mai na Kalou? Me tukuna ga vaqo o koya, vakasaqarai koya na Kalou ena veisiga. Qai tukuna tu o koya, siga kei na bogi. Kemuni na wekaqu lomani, oqo na nona kerea tiko na Yalo Tabu ni Kalou me veiliutaki ena nona bula. Sa rauta me digitaki koya na Kalou ena gauna dredre taudua ena nodra bula na Isireli. Qai digitaka tu na turaga oqo o Aisea me rawa ni cakava na nona cakacaka, me rawa ni veivakananumi vei ira na Isireli ni o Jisu o koya na kaukauwa, o koya na vu ni ka dina, o koya na rawa ni cakava na ka taucoko, vakamaravutaka na ka e seuseu tu, ka vakauasivi, kemuni na wekaqu lomani, cakava. Solia na vakacegu, vakacegu e sega ni solia rawa vuravura. Oqo na nona vosa vei Aisea, parofita. Ena mataka nikua, e siga nikua, au na vinakata meu na kauta tiko mai e dua na itukutuku, kemuni na wekaqu lomani. Na tevoro sa sega ni qai tiko wale ga ena yasada, kemuni na wekaqu lomani. Na tevoro sa tiko sara ga ena lomada, baleta o koya sa veiliutaki tu ena nona bula. Sa veiliutaki tu. Na ka o qai cakava ena siga nikua, kemuni na wekaqu lomani, ni sa sega ga ni vakatarai koya na Yalo Tabu, veiliutaki, tevoro sa veiliutaki. A sega tale ni qai rua. Dua, e le rua. Sega, kemuni na wekaqu lomani. Sega tale ni dua na yalo ni tamata. Da tukuna tiko, sega, na yalo tamata ga, na yalo bula, o koya da tu qo. Sa bula tu qo. O koya sa vakayago, vakayalo, vakayago. Ka ra ni kila na ka, vakamatarai, ka, na yalo bula. Keda na tamata. Ia na tevoro, kemuni na wekaqu lomani, da tukuna tiko, o, sega, oqori na yalona. Sega, kemuni na wekaqu lomani, oqori na yalo ni tevoro. Baleta ni da cakava tale tiko na ka ivalavala ca. Tevoro ga sa veiliutaki. Baleta ni o koya ga na vu ni valavala ca. O koya ga e cakava na ivalavala ca. Raica mada ena Luke na wase 4. Dua na itukutuku au na kauta mai ena siga nikua, kemuni na wekaqu lomani. Luke na wase 4. Luke na wase 4. Ena tikina e 31. A lako o Jisu i Kapeneumi, na koro mai Kalili. A sa vakatavuli ena veisiga ni vakacecegu. Veisiga ni vakacecegu, lai vakatavuli tiko o koya mai Kapeneumi, na koro oqo mai Kalili. A ra sa kurabui sara na nona ivakavuvuli ni sa vosa ko koya ena kaukauwa vakai koya. Ena levu ni nona cakacaka tiko o Jisu Karisito ena vuravura oqo, kemuni na wekaqu, era kurabui na tamata ena ka e vakacakava tiko o Jisu Karisito. Kemuni na wekaqu lomani, au sa dau kaya vakawasoma, au na vinakata meu na kaya tale, baleta ni o Jisu e papitaisotaki ena nona Yalo Tabu na Kalou. Veipapitaisotaki o Joni, o Jisu e papitaisotaki koya na Kalou levu mai lomalagi. Qai vakacava, kemuni na wekaqu lomani? Qai tukuna o koya, oqo na noqu gone ni toko, au sa dau vinakata vakalevu. Ni o vinakata mo gone ni toko mai lomalagi, kerea, sureta na Yalo Tabu ni Kalou veiliutaki ena nomu bula. Oqo na vuna era kurabui kina na tamata. Na ka o na cakava, era na kurabui. Baleta na cava? O koya na Kalou levu sa veiliutaki ena nomu bula. O koya na Kalou a buli lomalagi kei na vuravura, sa ra na kurabui ga. Se cava? Koya yaco tiko vei Jisu Karisito, era kurabui. Rogoca ni ra kurabui, e? Era sa kurabui sara ena nona ivakavuvuli. E? Ni sa vosa ko koya ena kaukauwa vakai koya. Vosa tu o koya ena kaukauwa. Era vakila ni duatani. Duatani na kaukauwa e sa tauri ira. Duatani na kaukauwa sa veisautaka na lomadra. Se vakacava? Ya ga na kaukauwa e mai vakayagataka o Jisu Karisito. Sega ni mai kaukauwa vakayagataka o Jisu Karisito mera kaukauwa mera cakava kina e dua na ka. Kemuni na wekaqu lomani, e tara sara ga na loma ni tamata o Jisu Karisito. Kemuni na wekaqu lomani, kevaka o na vinakata mo tara e dua na tamata na lomana, ia ena rawa ga ni tara ke sa tiko na Yalo Tabu ni Kalou, baleta na Yalo ni Kalou sa tiko rawa vua. Koya ga ena tarai koya. Ni rau veikilai ga na yalo. Erau ni rau lako vata vakacava e lewe rua kevaka erau sa sega ni yalo vata? Sega ni rau lako vata. Ia ni tiko vei iko na Yalo ni Kalou, o na tara tale ga e dua na yalo ni tamata, baleta ni sa tiko rawa vua na Yalo ni Kalou. Se vakacava? A sa kurabui sara ena nona ivakavuvuli, ni ra sa vosa ko koya ena kaukauwa vakai koya. Tikina 33, rau na ka e qai tikina 33. A sa tiko ena valenilotu e dua na tamata. A sa curumi koya e dua na yalo, dua na yalo ni dua na tevoro velavela, a sa qoqolou ena domo levu. A qai tiko e dua na turaga oqo ena loma ni valenilotu. Oqo sa tiko ena valenilotu, era sa qai qoqolou tiko koya. A qai kaikaila tiko koya. Kaikaila tiko koya. A qai tukuni vaqo ni dua na tevoro velavela e tiko vata kei koya. Kemuni na wekaqu lomani, e lewe kaukauwa tiko mai kina oqo na tevoro velavela. Kemuni na wekaqu, ni sa sega ga na Kalou na Yalo Tabu veiliutaki ena nomu bula, sa velavela na nomu bula. Sa koya sara ga, sega tale ni dua na ka. Sa rauta me lai kaya na iVakatakila. E, qara ni tevoro, qara ni yalo velavela. Sa qai tukuna o koya, dou lako tani mai vua na noqu tamata. Kevaka e lai kaci o koya na dou me tiko kina eso na tamata. Ia kemuni na tiko vinaka kina na tamata, baleta era sa yalo velavela tu na tamata oqo. Sa veiliutaki tu na cava? Na tevoro ena nona bula. Oqo o koya yaco na siga oqo. A velavela tu. Cakava tu o koya na ka velavela. Sa qai, a sa tiko ena valenilotu e dua na tamata, sa curumi koya na yalo e dua tani, e dua na tevoro velavela, a sa qoqolou ena domo levu. Ka sa kaya, ulei, a cava vei keda, o Jisu na kai Nasareci? Ko sa lako beka mai me rawai keitou? Au sa kilai iko, na luve ni, na nona lewe dua na yalo savasava na Kalou. A sa vunauci koya o Jisu ka kaya, mo galu ga ka lako tani mai vua. Ia ni sa biuta laki koya mada na tevoro ena kedra maliwa, sa qai lako tani mai vua, a sa sega ni vakamavoataka. Kemuni na wekaqu lomani, sa qai tukuna o Jisu vua, lako tani mai vua. Na tevoro sa vosa tiko mai vua. Na tevoro sa vakayagataki koya tiko na turaga oqo. Sa curumi koya tiko. Kemuni na wekaqu lomani, na bula ni vuravura oqo ena vakayagataki iko tiko na tevoro, baleta ni o koya sa liutaka tu na nomu bula. Ya na vuna e vinakati kina meda veisautaka o cei me liutaki keda. Ya na vuna sa vinakati kina, wekaqu lomani, meda vakatakilakilataki ena ivakatakilakila ni Kalou mai lomalagi. Cava na nona ivakatakilakila na Kalou mai lomalagi? Kemuni na wekaqu lomani, e sega ni nona Siga Tabu na ivakatakilakila ni Kalou mai lomalagi. Vakatakilakila ni Kalou mai lomalagi ni sa vakatabui na nona bula ena nona Yalo Tabu na Kalou. Baleta ni sa vakatabui ena nona Yalo Tabu na Kalou, o na qai vakatabuya vakaidina na nona Siga Tabu na Kalou. Baleta ya ni nona na Yalo Tabu. E sega ni nomu, e nona na Yalo Tabu na Siga. Sa na liutaki iko tu, vakatabui tu. Ana ke, wekaqu lomani, ena iotioti ni gauna oqo na ka ena vinakata na cakava na tevoro ya. O na vinakata mo na vakananumi keda tale na tikina oya. Tikina oya ena Vakatakila na wase 14, ena tikina e ciwa. Kena tikina e ciwa. A sa muri rawa na ikatolu ni agilosi ka kaya ena domo levu, kevaka e dua na tamata sa vakarokoroko vua na manumanu kei na nona matakau, ka rawata na nona ivakatakilakila ena yadrena, ena gunuva ko koya na waini ni cudru ni Kalou. Kemuni na wekaqu lomani, cava? Rawata na ivakatakilakila. Rawata e dua na ka e cava? O cakacakataka. O ko cakacakataka vakacava, kemuni na wekaqu lomani? Ni sa sega ni digitaka na Kalou na Yalo Tabu veiliutaki ena nomu bula, o iko sa digitaki koya na tevoro. Se vakacava? Ia ni sa digitaki koya na tevoro, kemuni na wekaqu lomani, sa nomu tu ga na bula ivalavala ca, sa na velavela na ka taucoko. Ia, na ivakatakilakila mai vua na Kalou mai lomalagi, o na sa vakatakilakilataki ena ivakatakilakila ni manumanu. Sa vakavuravura na ka taucoko. Ia cava, kemuni na wekaqu lomani? Ena rawata wale ga ena vakatakilakilataki na ivakatakilakila ni Kalou, o na qai rawa ni bulataka na bula vakalou mai lomalagi. Siga Tabu, o na vakarokorokotaka. Cava tale o na cakava? Baleta kemuni na wekaqu lomani, vuqa na gauna eda sa kainaka tiko na lotu ni kavitu, na Siga Tabu, na Siga Tabu, kemuni na wekaqu lomani, e dua wale ga na ivunau. Qai kainaka na iVola Tabu, kevaka o sa cala ena dua na tikina, sa vakatokai me ivalavala ca ena ivunau kece ga. Kemuni na wekaqu lomani, na Kalou ga na Yalo Tabu ni sa veiliutaki ena nomu bula, o na qai dina ena nona ivunau na Kalou, baleta ni nona na Yalo Tabu. E sega ni nomu na ivunau. E nona na Yalo Tabu. E nei Jisu Karisito. E nei Tamana mai lomalagi. O ratou ga o ratou na vakarokorokotaka. O ratou ga o ratou na muria na nona ivunau na Kalou. A sa tiko ena valenilotu, e? Sa qai yaco, kemuni na wekaqu lomani, ena tikina 35. A sa vunauci koya o Jisu ka kaya, mo galu ga, mo lako tani mai vua. Ia ni sa bitalaki koya na tevoro ena kedra maliwa, sa qai lako tani mai vua, a sa sega ni vakamavoataki. Kemuni na wekaqu lomani, na dredre ni nona biuti keda na tevoro ena bula ni vuravura oqo, kemuni na wekaqu lomani, ena tiko vata voli ga kei iko. Ena vinakata o koya me vakamavoataki iko, vakamatei iko. Sa cava na turaga oqo? Sa turaga vua o Jisu, lako tani mai vua. A cava sa qai yaco, kemuni? A qai bitabitalaki koya. Baleta na cava? Na tevoro ni kila o koya ni sa na lako tani ga mai vua, e sa na bula, e sa na rawata na matanitu vakalomalagi. Se vakacava? Io. Ena ka ena cakava tiko na tevoro. Ena vinakata o koya me saga tiko o koya ena veigauna taucoko, cakava tiko na nona cakacaka, lawaki ca. O koya sa bula voli ena vuravura oqo ena 6000 na yabaki. Sa voleka ni 6000 na yabaki me bula voli na tevoro ena vuravura oqo. Ena qai rawa vakacava vei iko vata kei au me daru na kilai koya? E rawa vakacava vei iko vata kei au me na biuti iko o koya? Ena vinakata o koya me na tiko vata ga kei iko, kemuni na wekaqu lomani. Baleta na cava? Ni o koya sa vakila tiko o koya ni o koya sa nomu, vakayagataki koya tiko ena iotioti ni gauna oqo. Vakayagataki iko sara tiko ga ena iotioti ni gauna oqo na tevoro. Ya na vuna e bitalaki koya kina. Ya na vuna e via vakamavoataki koya kina na tevoro. Baleta ni cava? Ni kila o koya, qo na noqu tamata e cakava tiko na noqu cakacaka. Me vakataka tale ga kina o Jisu Karisito, kemuni na wekaqu lomani. Ena vinakata o koya me na vakayagataki iko ena iotioti ni gauna oqo. Ena gauna ga o na soli iko vei Jisu Karisito, ena cakava o koya me vaka na nona vosa ni yalayala. Cakava o koya me vaka na nona vosa. Sa qai tukuna na tikina ya, kemuni na wekaqu lomani. A sa galu ga, ena tikina e 35. A sa vunauci koya ko Jisu ka kaya, mo galu ga ka lako tani mai vua. Ia ni sa bitalaki koya mada na tevoro ena kedra maliwa, sa qai lako tani mai vua, a sa sega ni vakamavoataki koya. Kemuni na wekaqu lomani, turaga oqo a qai sega ni vakamavoataki ena siga oya. Baleta ni cava, kemuni na wekaqu lomani? Ni tu o koya, o koya na Kalou levu ena yasana. Vakamavoataki koya, e rawa ni vakavinakataki koya tale. Na ka ga sa cakava na tevoro, au sa na lako ena noqu vakacegu. Baleta ni o koya na Kalou a buli au. Sa tu qo, o koya lewa na ka taucoko ena vuravura oqo. Kemuni na wekaqu lomani, se mani vakacava na dredre na lako curumi ena vuravura ni valavala ca eda bula tu kina oqo. Ni tu o koya ena yasamu. Sega wale ni qai tu o koya ena yasamu, vaka ena siga oya. Tu o Jisu ena yasana. Vakaraitaka vua na ka me na caka. Ia oqo sa tiko sara ga o koya ena lomamu, na nona Yalo Tabu na Kalou. E ya na loloma levu mai lomalagi, kemuni na wekaqu lomani. Ni tu o Jisu ena yasada, eda sa bula ivalavala ca tu ga. Eda sa cakava tu ga na ka ivalavala ca me vakaraitaki iratou na tisaipeli. Tiko o Jisu ena yasadratou, eratou sa bula ivalavala ca voli ga. Ya na vuna e qai tukuna kina o Jisu vei iratou na tisaipeli, dou lako, dou wawa mai Jerusalemi, dou sa rawata na kaukauwa me tiko o koya ena lomamudou. Dou na qai cava? Dou na qai tukuni au ena veigauna taucoko. Kemuni na wekaqu lomani, na dredre eda na lako curuma tu oqo, kemuni na wekaqu lomani, na tevoro sa na dredre me biuti keda. Baleta na cava? Sa kila tu o koya na kemu yaga ena nona yasana. Sa kila tu o koya na kemu yaga ena nona yasana. Vuqa vei keda eda tu ena loma ni lotu, da vakadinadinataka, da malumalumu tu ena veisiga yadudua. Tevoro vakayagataki keda tiko. Baleta ni da malumalumu. Baleta na tamata e sa vakayagataki koya na Kalou, kemuni na wekaqu lomani, kainaka na iVola Tabu vei au. Sa sega na ivunau sa cudruvi kina. Sega na ivunau sa cudruvi kina. Vunau cava? Na lawa ni lotu ena vuravura oqo. Na lawa ni lotu mai lomalagi. Na ivunau mai vuravura oqo, se na lawa ni vuravura oqo na matanitu, se na cava tale e dua na lawa, sega ni o qai voroka. Baleta ni sa veiliutaki na Kalou na Yalo Tabu ena nomu bula. Koya na ka e tukuna na iVola Tabu. Sa qai tomana o koya na tikina e 36, rogoca na ka e tikina e 36. A ra sa kurabui kece ga, a ra sa veivosaki vakai ira ka kaya, a cava beka na vosa oqo? Ni sa vosa vakaturaga ka vakamana ko koya vei ira na yalo velavela, a ra sa lako tani sara. A sa kuruvaki yani na kena irogorogo ki na veiyasana kece ga ena vanua sa vakavolivolita. Kemuni na wekaqu lomani, o koya na Kalou levu oqo, o koya na Kalou e vinakata o koya me bula ena lomamu, me rawa ni cava, kemuni na wekaqu lomani? Me vakayagataki iko ena iotioti ni gauna oqo. Vakayagataki Jisu e dua na tamata, vakataki iko, vakataki au. Ena rawa tale ga ni vakayagataki iko. Baleta na vuravura ivalavala ca ena sa tu, sa qai ca sobu tiko ga. Kemuni na wekaqu lomani, au sa tukuna oti ena noqu itukutuku sa oti. Sa sega ni yaga meda veidusimaki, kemuni na wekaqu lomani. A sega. Ena sega ni kauta mai na vinaka. Ena kauta ga mai na leqa. Qo na gauna, kemuni na wekaqu lomani, sa yaga meda vakatara na Yalo Tabu ni Kalou veiliutaki ena noda bula. Baleta ni sa liutaki tu ena nona Yalo Tabu na Kalou. Na Kalou na Yalo Tabu. E kila na lomana na tamata ya. Ena tukuna tale ga vei iko na ka me na vinaka kina na tamata ya. Ya na nona itavi. Ami vei mai kina ena iotioti ni gauna oqo na nona Yalo Tabu na Kalou. Me rawa ni vakayagataki iko. Mo tukuna sara ga na ka e vakacegu kina na lomana. Vakacegu e sega ni solia rawa vuravura. Se vakacava? Vakacegu e sega ni solia rawa vuravura. Na raica matai ni Joni. Na Joni, vosoti au. Joni, na wase 1. Au kainaka tiko vakawasoma ni o Jisu a yaco o koya me papitaisotaki koya na Kalou levu mai lomalagi. Joni, na wase 1, na tikina e 29. Kainaka toka va o Joni, na wase 1, tikina e 29. Ena mataka sa raici Jisu ko Joni ni sa lako tiko mai, a sa kaya, raica na Lami ni Kalou, ko koya sa kauta tani na nodra ivalavala ca na kai vuravura. Kemuni na wekaqu lomani, o Joni e dua na tamata sa solia tu na lomana, na yalona vua na Kalou. Vakatabui ena nona Yalo Tabu. Qai kila o koya ni o Jisu na Luve ni Kalou mai lomalagi. Kemuni na wekaqu lomani, sega ni rawa ni na tara e dua na tamata kevaka e sega na Yalo mai lomalagi. Sega ni rawa. Se mani vakacava tu na noda cakava tiko na nona cakacaka na Kalou ena vuravura oqo, na sega ni na vakatabui na nona Yalo Tabu na Kalou, ni regati ena nona Yalo Tabu na Kalou, sega ni rawa vakadua ni na tara e dua na tamata. Tarai ni tamata, kemuni na wekaqu lomani, sa i koya sucu vou. Sucu vou. E rawa ni yaco tale ga o koya me vakasaqara na iyau tabu. O vakayagataka tiko ena veisiga yadua. Sa i koya ga na sucu vou, kemuni na wekaqu lomani. Vakasaqaqara, sucu vou. Tomana o koya ena tikina ka 30. Sa i koya oqo na ka au sa tukuna. Sa muri au e dua na tamata e uasivi cake vei au, ni sa liu vei keirau, ia kau sa sega ni kilai koya. Ia me ra kilai koya ko ira na Isireli, ko koya kau sa lako mai kina ka veipapitaisotaki ena wai. Joni, cakava na nona cakacaka, veipapitaisotaki ena wai o koya, vinaka na lomani. E rawa ni veipapitaisotaki ena nona Yalo Tabu na Kalou o Joni, kemuni na wekaqu lomani. Ia cava? E waraka tu na nona lewa na Kalou. Kemuni na wekaqu lomani, se mani vakacava na cakacaka lailai o cakava tiko ena veisiga yadua, ni o cakava tiko na cakacaka ni Kalou, veiliutaki tiko na Kalou ena nomu bula na nona Yalo Tabu, o na vakacegu. Vakacegu ka soli tu vei Joni. E qai lai kila o Joni ni o koya oqo e rawa ni mai veipapitaisotaki o koya ena nona Yalo Tabu na Kalou. Sa qai tomana o koya na tikina 32. A sa tukuna ko Joni ka kaya, au a raica na Yalo Tabu ni sa lako sobu mai lomalagi me vaka na ruve, a sa mai toka vua. Ia kau sa sega ni kilai koya e liu. Ia ko koya sa talai au mai meu veipapitaisotaki ena wai, sa kaya ga vei au, o koya oqo, o koya ko sa raica ni sa lako sobu mai na Yalo Tabu, a sa mai toka vua, sa i koya oqo na veipapitaisotaki ena Yalo Tabu. Kemuni na wekaqu lomani, ena cakacaka vata ga na Kalou levu mai lomalagi kei iko vata kei au, vata tale ga kina kei ira na wekamu, ni sa vakasaqara na iyau levu mai lomalagi. Sa i koya na nona Yalo Tabu na Kalou. Ke sega, kemuni na wekaqu lomani, eda mai tiko ena nona loma ni lotu na Kalou, sa vakayagataki keda vinaka tu ga na tevoro ena iotioti ni gauna oqo. Baleta ni o koya sa veiliutaki tu ga na nomu bula kei na noqu bula. Au na vinakata meu na tukuna tale, kemuni na wekaqu lomani, Jisu e vakatakilakilataki ena nona Yalo Tabu. Ia ni sa sega ni vakatakilakila, nona taki ena nona Yalo Tabu na Kalou, sa nona tu ga na tevoro, me vaka ni da nona tiko ga na tevoro. Da nona tiko ga na tevoro. Ivalavala ca. Sega ga ni da vakasaqara na nona Yalo Tabu, sa i koya na vakatakilakila. Ena cakava tu o koya na vakatakilakila ni manumanu, eda nona tu ga na tevoro. O ira ga era vakatakilakilataki ena Yalo Tabu ni Kalou, e nona na Kalou levu mai lomalagi. O ira na kena vo, e nona tu ga na tevoro. Vukei keda tiko na Kalou levu oqo, kemuni na wekaqu lomani. Se mani vakacava na dredre o na lako curuma, se mani vakacava na veika eda cakava tiko ena iotioti ni gauna oqo, na Kalou ena vakayagataki keda tu. Kemuni na wekaqu lomani, au na vinakata meu na kauta tale mai e dua na tikina au dau tukuna vakawasoma. Maciu na wase 27, ena tikina e 45. Rogoca. Maciu na wase 27, ena tikina e 45, kaya na ka vaqo, kemuni na wekaqu lomani. Sa qai butobuto na vanua taucoko, a sa tekivu mai na ikaono ni aua ka yacova na ikaciwa ni aua, ia na kena ikaciwa ni aua sa kaci ko Jisu ena domo levu ka kaya, Ilai, Ilai, lama sapakicenai? A kena ibalebale, Noqu Kalou, noqu Kalou, ko sa biuti au ena vuku ni cava? Kemuni na wekaqu lomani, sega vakadua ni rau veibiu o Jisu Karisito kei koya na Kalou Tamana ena nona bula voli o Jisu ena vuravura oqo. Sega vakadua ni rau veibiu. Tekivu na gauna e sucu mai kina me lai yacova, kemuni na wekaqu lomani, sa lai lili o koya ena kauveilatai me lai vakila o koya na nomu ivalavala ca kei na noqu ivalavala ca. Sa qai kainaka kina o koya, Tamaqu, ko sa biuti au ena vuku ni cava? Kevaka sa vakila o Jisu na dredre ni nodrau veitosoyaki Tamana, kemuni na wekaqu lomani, ya na vuna na tevoro ena dredre me na biuti iko, biuti au. Baleta ni kila tiko o koya ni o iko o nona tiko, o na vakayagataki iko tiko ena iotioti ni gauna oqo. Ena dredre kina me na biuti iko. Ya na vuna e tau biutalaki koya kina na Turaga oqo, baleta ni kila sa na vakarau me nona na Kalou levu mai lomalagi. Sa na vakarau bula ka tawamudu. Jisu qai kainaka o koya, Tamaqu, sega ni rawa me rau veitawasei. Baleta ni vakila o koya ni nona bula ena vuravura oqo e bula wale ga ni tiko o Tamana vakataki koya, vata kei koya. Kemuni na wekaqu lomani, ia vakacava o iko vata kei au? Sa vica na gauna edaru sega ni sureta tiko kina na nona Yalo Tabu na Kalou me veiliutaki ena nodaru bula. Ena gauna lekaleka wale ga ya, kaci kina o Jisu, sa vakila o koya na bibi ni valavala ca. O na vakila wale ga o iko na levu ni nomu malumalumu kei na nomu ivalavala ca, sa tiko na Yalo Tabu veiliutaki ena nomu bula. Ni sega, sega ni rawa ni o na vakila. Sega ni rawa ni o na vakila. Na masuta na kaukauwa oqo, kemuni na wekaqu lomani, me veiliutaki ena noda bula. Baleta ni o koya ena sega ni na laivi iko, ena tiko vata ga kei iko ka tawamudu. Dua na turaga, cauravou, cauravou oqo dau wavoki tu ga o koya ena dua na tauni. Sa qai vei dua na siga qai via gunu. Gauna sa via gunu kina o koya, sa qai lako yani o koya, qai lai raica o koya, na talanoataki tiko qo, e dua na marama, na Miss Underwood. Marama vinaka. A qai lai kerekere o koya, tukituki o koya na mata ni katuba. Gauna sa tadola kina na mata ni katuba, sa qai kaya, lako mai e dua na marama oqo, marama sa qase. A lako mai o koya na mata ni katuba. What do you want? Cava o vinakata? A qai tukuna na cauravou oqo, isa, au kerekere, ni solia ga vei au e dua na bilo wai. Glass of water. A qai lako na marama oqo, don't worry, don't worry. Lesu o koya ena nona rumu, lai kauta mai o koya, qai lesu mai. Sa kauta tiko mai o koya e dua na bilo vulavula. Dua na bilo iloilo. Sinai tiko mai ena sucu batabata. Solia vua. Ia. Tara kina o koya na bilo oqo, vakaraici koya na marama oqo. Sa vakaraici koya kina na marama oqo, qai tekivu o koya me gunu. Nona gunu oqo, kemuni na wekaqu lomani, na nona tataseresere na veika taucoko e vakasamataka tu na siga oya. Curumi koya na batabata. Na siga tale ga e veisau vakadua kina o koya. Baleta ni raica o koya na bula e bulataka na marama oqo, e sega ni vakila o koya na nona malumalumu se na nona valavala ca na cauravou oqo. E vinakata o koya me vakacegui koya ena dua na bilo sucu batabata. A qai kainaki ni a lako na turaga marama, cauravou oqo, sa qai lai tekivu o koya me veisau, lai vuli. Lai vuli, lai rawata sara o koya na nona vuli vuniwai. Ena gauna sa vuniwai tiko kina o koya, na valenibula e veiqaravi tiko kina, vuniwai levu tiko. Qai kainaka ni a raica o koya ena dua na mataka, ni a lako mai na dela ni teveli, e raica kina o koya e dua na ivola e tiko kina, na bili nei koya na marama oqo sa sega ni saumi tu. Sega ni dua me na sauma. Qai raica o koya na yaca ni marama oqo, qai raica kina Mrs. Underwood. A qai lako mai o koya, vakasamataka lesu o koya. Na siga a vukei koya kina na marama oqo, o koya veisautaka na nona bula. Qai taura tale o koya e dua na ivola, qai vola o koya na ivola oya, "Your bill has been paid by a glass of milk." Your bill has been paid by a glass of milk. A qai vola kina o koya, na nomu dinau sa saumi ena bilo sucu batabata ko a solia. Kemuni na wekaqu lomani, se mani vakacava na dredre ni bula eda lako curuma, sa na cakacaka na Kalou ena nomu bula. O iko e dua, o na serau tiko, o na veivuke tiko. Baleta na tamata ena vuravura oqo era sa vakasaqarai koya tiko na Kalou. Era na kilai koya ga na Kalou ni tiko ena nomu bula. Baleta ni o loloma tiko vakataki koya na Kalou mai lomalagi, ni vua ni Yalo Tabu na loloma. Vakalougatataki keda na Kalou, vukei keda tiko ena dua tale na siga eda na cakacaka tiko kina vata kei koya. Dua na noda masu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veivakayagataki tiko. Sureta na nomuni Yalo Tabu me rawa, Turaga, ni vakatabui tiko na bula malumalumu oqo, waraki kemuni kei na nomuni lesu tale mai, Jisu na iVakabula. Emeni.